Yesus sambung Dia pung omong bilang, "Beta ame umpama dari pohon. Kalo dia pung daon mulai kuning, itu tanda bilang musim panas su deka-deka datang. Bagitu ju, kalo bosong su lia hari-hari susa datang, sama ke yang Beta su kasi tau tadi tu, itu tanda bilang Beta su deka-deka datang. Sakarang dengar bae-bae. Dari samua orang yang idop sakarang ni, nanti ada yang balom mati, te itu hari-hari susa dong su datang. Biar langit deng bumi su ilang, ma Beta pung omong ni batahan sonde abis-abis." Yesus omong tamba bilang, "Sonde ada satu orang yang tau kapan Beta pung hari deng jam datang kambali. Tuhan Allah pung ana bua di sorga ju sonde tau. Beta sandiri ju sonde tau. Cuma Beta pung Papa sa yang tau. Tagal itu, bosong musti bajaga bae-bae, tagal bosong sonde tau kapan dia pung waktu. Sonde lama lai, Beta su pi kasi tenga sang bosong, ma nanti Beta datang kambali. Sama ke tuan ruma yang jalan kasi tenga dia pung ruma ko pi tampa jao. Dia suru dia pung ana bua dong ko urus bae-bae itu ruma. Deng dia bagi kasi dong satu-satu deng dia pung karja. Dia parenta tukang jaga pintu ko bajaga bae-bae sampe dia pulang. Bosong ju musti bajaga siang malam, tagal bosong sonde tau kapan tuan ruma pulang. Pulang sore ko, tenga malam ko, siang ko, waktu matahari nae ko, bosong sonde tau kapan. Jang sampe dia datang takuju, te dapa bosong ada tidor masanggorok. Jadi, apa yang Beta kasi tau sang bosong ni, Beta ju kasi tau samua orang laen bilang, bosong musti bajaga bae-bae ko sambut Beta pung datang." Sampe di situ, Tuhan Yesus barenti baomong deng Dia pung ana bua dong di Gunung Saitun.